Щай, жакъа нуж гурелги гӀемерал чи рихьидалха, гьеб жо нилъер умумуца гьабулеб батарабилан абун абула. Нилъер умумуца гьабулеб батараб жо дица гьабулеб бугин абурав чи мекъи ккезе рес буго. Дица гьаб жо гьабулеб буго аварагасул нухилан абурав чи витӀун ккела. Дун эбел-инсудаги умумуздаги нахъвилълъунев абурав чи мекъиги ккела. Гьелъ, диналъул вацал, Шамил имамас абухъе, бихьинас жинда тӀадаб жо гьабе. Бихьинас жинда тӀадаб жо гьабе, руччабацаги жинда тӀадаб жо гьабе. Цо имам ШафигӀасда гьикъараб мехалъ, имам ШафигӀас цо чӀужу ячиналъул цӀехараб мехалъ, диналъул вацал, гьес абулеб буго, нуж айила, яс йихьун ячунгейила рокъоса, гьел рокъор ругел бихьинал рихьун ячейила. Бихьинчи вугеб бакӀалда чӀужуги йикӀунила, ясги йикӀунила. Бихьинчи валагьила нужеца. Нилъер тӀадуха кинаб жо бегун. Гьел бертабиги. Цоги хан жакъа дир халалъин кколеб бугун. Дир табосулъ ругел чагӀи хатму салаваталде вачӀуна дун. ТӀоцебесеб кьерги дица ккола. Цоги чиясе бакӀги дица биччаларо, дугӀаги дида бухьизе бокьула ди. Гьанже хабар бачӀуна дир васас бертин гьабулев вугин абун шагьаралдаса. Витарав чиясда щущизе, щущул дун бигьа гьавун эхевеги ун. Гьаб цоги бакӀалде чи виччаларев дун. Дида бараб бугин гьаб дугӀа бухьинги, дица цӀадги базабула, дица бакъги щвезабулилан абун вугев дун. Гьагъаб дица гьекъолев дун цо дагьаб жоги. Гьагъаб дун кьурдизеги кьурдула. Кьурдизе васасул хӀатӀил босиялъухъги балагьула дун. Дир ясги кьурдула гьагъаб бакӀалда кутакалда, гъолъулги махщел бугиланги ккола дида ракӀалде. Гьеб къагӀидалда гӀуцӀулаго дунялгиян бачунаха дица дуниял. Дида бараб жо дуниял бугеблъун, гьеб жо гьечӀищ иманалъул загӀиплъи дир? Гьеб жо гьечӀищ аварагасул шаригӀаталдаса дир рикӀкӀалъи? Гьеб жо гьечӀищ дун шайтӀаналда нахъвилълъин, кидалъи гьаниб лъедин вукӀин вугеб? Гьелъ дун арав гӀечӀого, дун инсуца дун эмен ватана ле. ХӀайван, васасдаги абун, мун бихьинчищ мун, гьеб жо дида абизе вачӀине дуда кин кӀварав? Жакъа къоялдаса нахъе мун дир вас гуро, абун къазабеха. Дун арал тӀад дица гӀагарлъиялдаги абула, гьанже вилълъиналел абуна нухъа жахьил махӀанца. А дир вац, васасул берталъ вайчӀа вац гьалу вац мун. Абун дир душманлъи ккола асул, щиб гьабизе кьурдизе. Кинаб гӀадаталда эмен вугеб бакӀалде цеяхъине кӀолей яс? ГьечӀо бусурман чӀужуйищ? ГьечӀо дуниялалда тӀад йикӀиналдаса, ракьалдаса жанир рахӀат гурищ гьей гӀадамалъе? Вацги эменги вугелъув къватӀияхъине кинилла кӀолеб? Гьеб жо нилъеца гӀуцӀана. Гьеб жо нилъеца гьабуна. Гьеб жо нилъ бихьиназ гьабуна. Жакъа къоялдаса нахъеги, диналъул вацал, рачӀа нилъеца гьеб жо гӀорхъи лъезе. Гьабулеб мех разилъуге хъали, эбелги эменги разилъичӀо васас щибниги гьабуларо. Эбел эмен дунги вачӀунаро вац, дир чӀужу дур эбелги ячӀунаро. Нижеца гьеб жоги гьабуларилан абун хабараб къагӀида нилъеца абунани, валлагьи, гьабуларо васас. Имагъад тӀаде жоялъе дица нахъе дур хвараб мехалъ вукъизе нахъе тун бугеб гӀарац гьагъаби кьола. Цоги гъоб гьалагъана ГӀабдурахӀман хӀажияс аммугъ, къуддиса сирругьу, рокъоса къватӀив вачӀунеб мехалъ, гӀасаб букӀун буго къаде бертин. Гьадинаса балагьарав чиясда дуя кьурдулел руччабиги бихьиналги рихьараб мехалъ, ос амму жужахӀалдеги тӀокӀалъ цӀикӀкӀун балагьизе кӀвеларел хал, цохӀо бер речӀчӀараб мехалъ. Гьеле гьеб жо нилъеца гӀуцӀулеб буго бихьинал. Нилъ гурищ зал кколеги, нилъ дица чӀужу кьоларо, зал кколеги, залги дица ккола, гӀарацги дица кьола, кванажоги дица босула, ос чӀутани лъугьунаро гури. Жакъа гьебги гьабичӀо, кьечӀо теврул гӀумруялъ кьоге гьедин гун кьоларияс ячинаро нилъеца. Дица бицина, кигӀан хабар духъани цоги цо ккола батин. Гъоркьа Жунгуталаса вукӀана Аллагьас жиндир баракат нилъее щвагиян абизе бегьулев МухӀаммад ШафигӀилан абун, кӀудияв мурид. Ихусу кӀудияс кӀужив щварав. Гьав чи вачӀунаан, Жунгуталаса вахъарав щибаб рузман базе Буйнакскалде. Гъоб бакълъухъа кӀудияв, къуддиса сирругьу, рузманалда вихьичӀеб мехалъ, гьечӀищилан абун цӀехолаан, эхедищ араб. Ав, гьагъаб жо цӀехеялъе гӀоло, гьагъав чи чӀолаан мажгиталъул кӀалтӀа, кӀудияв мажгиталъул жанив араб мех, гъостанахъа лъаб гурядал нахъа чӀезе, квергӀа бачунареха. КвергӀа бачунареб, гъов инегӀан, рокъов инегӀан мажгиталъул кӀалтӀе гъовги тӀовитӀун жиндирго рузман базе эхериунаан. О, какги манха, рузманас хадур эхериуна. Гьагъа вачӀарав ГӀасас МухӀаммадихъин, жинилги рокъобги кутакаб дагӀба буго вац. Жиндир цо вугев вас вуго, цо ясги йиго. Жиндир васас абулеб буго, эбелалъги ясалъги данделъун, тарагъазул бертен букӀине кколелъул, бертенги гьабун, гӀаракъиги босун, кьурдизеги кьурдун гьабизе буго бертен. Жинцаги абулеб буго, гьабунасан жив хъунаниги, жиндир рокъоб гьеб жо гьабиларо. Бертен гьабизе гьабулелда нилъеца зал лъабго моцӀалъ цебе кколелъулха. Гьеб мехалъ гъодин залги кквезе кколелъул, гьагъанаб къагӀидалда унеб буго моцӀалъ халат бахъараб дагӀба-рагӀи жаниб. Гьав чи нахъе рехана. Эбелалъги, ясалъги, васасги абулеб гьабизе бертенилан. Гьанже жесаги вачӀарав гъовго МухӀаммадихъе гъов цӀехезе вукӀине. МухӀаммадица абураб гӀасан МухӀаммадица гьев вачине хъивитӀ вацанецо бихьизе вачӀарав гъов. Инсуца абулев гъосда: «Ле, вас, дур эмен гьадинав чиги вуго. Бегьуларищ инсуца малъараб гьабизе? Щай мун инсуда нахъ вилълъунарев?» Инсуда нахъ живги вилълъун, росулъ ругел гӀолохъабаца жинда абиларищ? Гъобго руччабазул хабар, гъобго корохъ хабар, гъобго иццухъ хабар. Руччабаца абиларищ, гӀолохъабаца мун бертен гьабизе кӀвечӀев чи, дуда гӀадамал гьекъезаризе кӀвечӀев чи? «Ле, дуца инсуда рехун те, инсуца биччачӀо абизе бегьуларищ?» Гьеб жо бичӀчӀуларо гӀолохъабада. Гьагъаб кигӀан бицани гьаб хабарги нахъе чӀукӀуна гьав вас. Бертен гьабизе хутӀун моцӀги хадуги заман. Щибаб къолладал гьав бихьинчияс, гьав васасул инсуца, цо вугев васасе: «Я БетӀергьан Аллагь, мун вуго маслигӀат гьабулев чи, гӀаракъиги гьабун гурони бертен гьабулев ватичӀонани, гьав вас дуниялалдаса нахъе вачеха. Гьеб хӀарамлъи дир рокъобги лъугьун, жужахӀалде гьев васги ине, жужахӀалде дир хъизамги ине бокьичӀо, нахъе вачеха», моцӀ балде вас хвана. Гьеле гьединалги бихьинал, гьелеха бихьинчи. Гьеб жо нилъехъа лъугьунаро, нилъее гьеб жо хочӀ хабарги, нилъее гьеб жо рохелги, нилъее гьеб жо цоцазда бицинги, букӀараб кутакаб бертен бихьанищ? Бищун гӀажаибаб жо буго. ХӀикматаб жо. Нилъер умумузул гӀадаталда вас гӀураб мехалъ годекӀани эмен вахъунев вукӀинчӀоха. Гъоб гӀадат, адаб буго жо, гӀадат гуро жо, гӀадат нахъе босани цогра, астагъфируллагь. Адабалда эмен вугеб бакӀалде вас вачӀунаро. Щай? Вас гӀураб мехалъ эменги рокъов вукӀунаан. Инсул, кӀудияв чиясул тухлъи борчӀун васасе тушбаби ралагьичӀого, гьединаб къагӀида букӀунаан эменги васасулицин. КӀудияв вац вугеб бакӀалде гьитӀинав вачӀунаро, щай, гьитӀинав вацасе хочӀ хабар, бахсара, хочӀ гьабулаго кӀудияв вацасе бокьичӀого букӀин абураб адабалда. Гьедин вац вугеб бакӀалде кихъа яцалда ятӀине кӀолеб, эмен вугеб бакӀалде ясалда кихъа ятӀине кӀолеб. Жакъа нилъер шагьарабахъ, нилъер районалъул кинабниги росабалъги гӀадамазул рукӀа-рахъиналъухъ нилъ балагье, дисказухъги балагье. Кин вац киндай балагьун уна, мисалалъе, эмен киндай балагьун уна жиндир ясалъ кьурдулеб куцалъухъ. Гьеб жо инсуда бажариялда, балагьизе бажариялда гьалаца гӀажаиб. КигӀан халалъаниги цо жо буго, цого цо жо буго, нилъее аварагасул шапагӀат щваги, аварагасул нухалда нахъги рилълъаги, кинаб къагӀида жив веццананиги, вецци рагӀалде щвечӀев аварагасул уммат буго нилъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул жакъа дуниялалдаги метер ахираталдаги гьесул шапагӀаталдаса нилъ махӀрум гьаругеги, нилъер чӀахӀиял чагӀазул баракатги нилъее щваги, гӀадатаздаса рикӀкӀад рукӀине Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагь разилъаги. Бицарал гӀамал гьабизе Аллагьас нилъееги кьеги тавфикъ. Вацал, гӀемерав чиясул тӀад хабар бачӀине буго. Цере рукӀинчӀищ гӀалимзаби, цере рукӀинчӀищ лъай бугел чи? Гъос щайха гьаб жо биччан тун букӀараб? Садакъа бикьугейилищ абулеб? Гьеб жоялъул магӀна щибилан гӀадамазда гъоркье кутакалъан тӀибитӀараб жо буго. Диналъул вацал, садакъа бикьугейилан абулеб гьечӀо. Чи хвараб мехалъ, векерун вахъун, гӀодоб оцги кьабун, жо хъвейила гурелъул исламалда жаниб. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго: «Ла гӀакъра фил ислами». Исламалда жаниб чи хвараб мехалъ жо хъвезе кколила абулеб жо, исламалда жаниб жо хъвей гьечӀилан. Цебе жо хъвеялъул, гьаб хӀайван кьеялъул хӀикматги, диналъул вацал, «Ал-хӀукму ядуру магӀал гӀиллати вужудан ва гӀадаман», – ан буго цо жо. ХӀукму гӀиллагун цадахъ сверулила, гъоб гӀилла батарагӀа мехалъ, гъоб гьечӀогӀа мехалъ гъоб хӀукмуги букӀунареб. Мисалалъ босун, цере умумул рукӀана, кутакалъа ракъараб заман букӀана. Умумузда лъалеб батила, дида лъаларо бицун гуронани. Кутакаласан ракъараб заман букӀанила абуна. Кутакаласан ракъи бихьарав чиги гьанир ратила. ЦӀакъ кутакаласан ракъи букӀун, гьеб ракъараб хъизаналде, ракъараб лъималазе рукъуб щвезабизе, умумуса хӀукму абуна, валлагь, лъикӀ жоги хъун, гьагъаб ракъараб хъизаналде рукъуб жо щвезабизе, гьагъаб гӀурцӀизаризе. Гьагъадин хӀукмуги абун, умумуса жо хъолеб букӀана. Гьагъалдаса хирияб садакъа щибха букӀинеб? Ракъараб хъизан, ракъараб лъималазе рукъубе жо щвезабиялсан. Гьеб заманалда гьедин хъун, хъун гьедин бачӀана, диналъул вацал, гьеб. ХӀатта рукъу лъимал гӀемерав чияс кунчӀого цадахъ газеталда жаниб тӀурун цадахъ рукъу босуналинаво. АхӀичӀунани нагагьал магьаб рукъиялде барщулалинаво, хӀатта рукъиялде ахӀун магьаб гъудал гӀучӀал цадахъ росун уналинаво. Гьединаб яшакъаб заман букӀана, диналъул вацал. Жакъа бачӀана, гӀатӀилъиги бачӀана, гьарзалъиги бачӀана. Аллагьас хисса кибего нилъее рагьиги кьуна, вакъараб дир гъуба хун гъубай кӀалтӀе хӀайваназе базе букӀана гъусул чедги щвезухъараб. Чанги чиясул гьеб садакъа бикьулайин абула кӀалтӀе тараб бакъун хвана гьеб. Жаниб жицин босичӀо. Ил абулев вуго, диналъул вацал, гьабизе батулеб бакӀалде гьабеин гъобилан. Нилъеда къиямасул нухалъе гьабе, лъималъе гьабе, цоги мажгит къулгӀалалъе гьабе, исламил нухалъе гьабе. Мискинчиясе гьабе, росулъ мискинчи гьабе рукӀунтун, садакъа гьабизеш бокьун бугеб. Гьав МухӀаммад Расулица бахъулъ къамун нужер садакъа гьабизе бокьун ватанани, динца росулъ вугев къого мискинчиясул цӀар кьела нужехъе. Гьеле гьезие рукъу-рукъу щвезабе, гьеле садакъа. Амма, диналъул вацал, хӀатта садакъаги нилъеца гьабизе бегьуларо, гьагъав чиясда тӀад хӀукъукъулла, хӀукъукъул адами. Аллагьасулалги гӀадамасулги хӀукъукъал тӀад рукӀаго. Аллагьасул хӀукъукъал щал, диналъул вацал, тӀоцебе чи хвараб нилъеца как бугищ гьасда тӀад, кӀал бугищ гьасда тӀад, гьасда тӀад хӀаж бугищ, гьасда тӀад гьелда кафарат назру бугищ, гьелда релълъараб цоги Аллагьасул хӀукъукъал бугищ гьасда тӀад халабула. ГӀадамасул хӀукъукъал налъи ракъи зулму бугищ гьеб халабула. Гьебги хала гьабун, гьелъул букӀине кколеб бакӀалда хӀаж батичӀо гьабун, ма хӀажалъи кьуна, цоги батичӀо, ма гъулъи кьуна, кӀалалъул кафаратал руго бахъана. Гьагъалдасан хадуб кьун лъугӀараб мехалъ, балагьула гъусул ирсилалдухъ. Ратанани гъусул ирсилал балугълъиялде лъимер бахинчӀей, гӀисина лъимал ручагӀи, гьагъабаса лукъма хӀанчӀизе хӀарамаб, диналъул вацал. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Яги батанани гьагъаса хадуб гьабулеб, гьагъа бакӀалда гьагъаб цо хӀукъукъалде тӀад рукӀаго гьабулеб жо батанани, гьагъаб тӀасаги кваназе нилъ бегьуларо, диналъул вацал. Щайгурелъул гъусда тӀад налъиги тун чияс садакъа букӀунаро, гьеб жо садакъа кколаро. Гьеб жо гьабизе Къарахъа МухӀаммад ГӀалица хъвалеб буго, гьев чиясул мисал бугила, тӀомалда бакараб цӀаги тун, тӀад гурде ретӀун чиясул мисал. МухӀаммад ТӀагьирул Къарахъия шархӀу мафруза хъвалеб. Щиб гьабилас? Бакун буго тӀомада цӀа. Нилъеца син гьабизе ккеларищ? Хварав чи вугила абулев гӀурат унев чиясул мисалда. Кал гъарикъи янтазиру дагӀвата ман талхӀакъугьу. Кисадай кумекте щвелейилан вугев чи вугила хварав чи, кисадай. Умуца Аллагь гӀурат унев чияс кӀибала ханжар кколилан. Гьединав кисадай жиндир кумек бачӀинейилан абун вукӀунила хварав чи. Нилъеца белищинал вацал гӀадатилан гӀуддо кьабун, гъусалги хъун, гьасда кӀалда какги, кӀалги, хӀажги, цоги гьаб гӀамалги гъусул букӀаго, чи белищ нилъеца гьеб жо расходабли? Къиямасеб къоялъ гьагъав хварав чиясе жищ гьагъас бецӀизе кколо. Щайгурелъул дица дида хадуб бачӀунеб дир Аллагьасул хӀукъукъалги тӀад тун, дие холеб гьачи бачча севас къорараб. Дица метер къиямасеб къоялъ инсуца васасдасан бахъулеб буго. Васас инсудасан бахъулеб, БетӀергьан Аллагь, гьав рехе жиндир гӀумру жуяхӀалъейилан. Гьеб къоялъ нилъедасан бахъизе буго къиямасеб къоялъ, диналъул вацал. Гъус васият гьабун батаниги, нилъеца бегьуларо, нилъеда лъалеб бугелъул, кибе гьабизе кколеб, щиб гьабизе кколеб, шаргӀалъул хӀукмуги тун, нилъеца ракӀалде ккара-ккара бакӀалде хвезабизе нилъеца гьеб бегьуларо, диналъул вацал. Аллагьас тавфикъ кьеги тӀоцебе диеги хадуб нужееги бицарабда гӀамал гьабизе. Салават битӀанагӀан гӀатӀилъулеб чӀоларо, гӀибадат гьабулесул лъури гӀадин хьвадулеб, шайтӀаналъул сихӀруги салаваталъ бухӀула. АхӀунжи битӀанагӀан тӀагьавухъги гурони, гӀуж бугун рияалъул рагӀал илда хъваларо, ахир гӀамал цӀалелъул цӀадирабазда аскӀоб цӀикӀкӀун ккарал мунагьал эш рахчизарулила. РакӀ гъапулаб гӀибадат гӀадада хун унила, хириясде салават сундулъго хӀалтӀулила, хӀузур гьечӀеб зикруялъ азгьар гьабуларила, амма салат битӀизе батӀалъиго гьечӀила. ГьедигӀан жив хирияв халикъасги битӀараб битӀизе нилъецаги аварагасде салат абизеги бигьаяб багьа жиндир кӀудияб, жинда бащадаб дала дуйнакьунги щолареб. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبدا يا أفضل صلاة الله Гьабалъулго хириял дур ХӀабиб АхӀмадида, я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул гьукъинру, бегьинал махӀаббаталъун, салат-саламалдалъун, я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шапагӀат, гьаб нижер мажлисалда данделъарал шиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, бетӀергьан. Гьанже нилъ тӀаде рахъа тӀагьал кӀодо гьавизе, кӀудияб нигӀмат лъура бичасире цабизе. МархӀаба, ХӀабибуллагь, хӀакъаб бичасул Расул, мархӀаба дуе, ТӀагьа тӀолазулго мун матлуб, хвасалдилъиги вачӀарав ва гӀаламалъулго сайин, мархӀаба вай, мархӀаба, Аллагьасул мун махӀбуб, нижер арвахӀазул рухӀ ХӀабибуллагь мун вуго, нижер ракӀазул сурур Расулуллагь мун вуго, нижеда дималъулев Набиюллагь мун вуго, ниж гьидаят гьарулел Нурул Гьуда мун вуго, Аллагьасде ниж щвезе василаги мун вуго, Аллагь карим вихьизе мацӀулъунги мун вуго, дур сируялда ругел жалалиял азкарал насиб бугезе кколеб гьуинаб замзам буго, дур хапиялда ругел къудусиял сипатал мун вокьарас кваналеб алжанал тӀагӀам буго, тажалиятул сипат рухӀалъул хӀаят буго, арвахӀал чӀаголъулел маул хӀаямул руго, цану жами тажали гӀаршалда дуе щвара, дур ахбаби хьулезе бакъулаб канлъи буго, дур гӀолодан дилъарал шапагӀат нижее гьабе, дур гьидаят щвезабе бецӀал нижер ракӀазде, рухӀ бахъиялда аскӀоб шагьадат лъазе гьабе, гьабал гӀазабалдасан хвасар гьаре, авараг, Мункар-Накир вачӀиндала жавабалъе квербакъе, МахӀшаралда шапагӀат гьабун гуре, сунечӀелъул шапагӀат гьабе дуца гьарун рачӀарал нижее. Сираталдасан дуца кверкун раче, авараг, алжаналъул рагьаби рагьун жанире раче. Мун вокьуни кирам гьабу цере эхетарали, гӀисяналдаса цӀунул рачи бетӀергьанасде. Я Рабби, дуй хирияв гьав ХӀабибасе гӀоло, хӀасраталда рукӀезул чуре Аллагь мунагьал рачурун бацӀцӀадабе басират цӀикӀкӀинабе, ХӀабиб берда вихьулеб макъамалде щвезаре, салат-салам битӀизе тавфикъ кье бетӀергьан, даимаб абадияб нахъаса къотӀуларе. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. دائما أبدا صلى صلاتي على халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хӀукму, бегьинал махӀалдалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шапагӀат, гьаб нижер мажлисалда данделъарал шиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе. الله أكبر، الله أكبر. Жиндир рахӀматалъ нилъее чорхазарулел, Аллагь рикӀкӀад гьавураб мусулманзаби. Аллагьас аварагасул шафагӀат нилъее насиб гьабураб мусулманзаби. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьи ссалату вассалам: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين ويلهمه رشده. Аллагьасе цо чи лъикӀ вукӀине бокьанани, цо чи лъикӀ вукӀине бокьанани, Аллагьас гьесие диналъулъ бичӀчӀи кьолин. Гьесда битӀараб нухги ракӀалде рехулин. Гьанже гьабал цебе бицанаха, гӀадаталъулги бицана, цогидалъулги бицана, доб жо рекӀелъ рекъоларев вукӀине вачӀа, гьаб жо кин букӀунеб? Пуланав гӀалимчияс гьадин гьабичӀищ, гьаз бицана цадахъ. Умумуца гьадин гьабичӀищ? Аллагьас цо чи, чиясе лъикӀлъи бокьараб мехалъ, гьав чиясда дин бичӀчӀизабула. Мисалалъе, гьабала жанир ругездаса, гьабала кӀалъалев чи гӀелмуги гӀакълуги дагьав гьечӀоха. Ва гӀадамазда нужеца гьеб жо гьабейин абун тамани, гьав гьабала кӀалъалев чиясе щибниги зарал гьечӀо. Жакъа нужер росулъ гӀадатал гьарулин абун, гӀасавги савлакъадесани гьоркьор гӀалияниги дияни щиб зарал буго? Нужее зарал бокьун букӀарани, кӀи-кӀиги лъалъав оц хъвезе кколаца, гьеб жо гьедин гьабиларин абиларан щун. Цо гьеб. Гьанже гӀакълуйин абулеб жо, Имам Гъазалияс загӀан бицун буго гӀакълу. ГӀакълуйилан жо, аварагасул хӀадисги буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, гӀакъилав чи, цӀодорав чи, гьавизе бегьуларо. Бихьулев чияс бугин бицараб мехалъ, жинда бихьулеб гьечӀеб мехалъ, гьеб жо тасдикъ гьабизе ккола. Гьеб буго жинда жо бихьулареб бецав чиясул, цинги гьабизе кколеб жо буго канлъи бихьулев чияс. Гъежги ккун вачунев вукӀуна бецав чи. Гьавли гьабала чӀехӀеде, гьабала хущтӀулеб бакӀ буго, гьабала цӀодорлъи гьабилан бицунев вукӀуна устадан дегохъ. Нилъ руго бецал чагӀи, нилъеда цере ругел, дуниялалъулги ахираталъулги жо бичӀчӀулел чӀахӀиял чагӀаца малъараб гьабизе ккун жо. Гъоз бакъ бугин бицараб мехалъ, гьечӀин дагӀбадизе бегьуларо. Гьанже хӀикмат абун буго, аль-хӀикмату даллатул муъмин. ХӀикмат, гьеб жо кколаха гӀакълуги, гӀелмуги, лъайги, гьеб кинабниги жоха, инсан жинде хӀажалъулебщинаб жоха дуниялалъул. Гьеб жойила муъминчиясул билараб жо бугилан. Нилъеда лъалаха, месед, нилъеда гъосулъе ккун батананиги, нилъеца щиб гьабулеб? Гъос бахун бугин жибго толищ месед? Толаро, къватӀибеги босула, чуре-чуре бацӀцӀадги гьабун хӀалтӀизабула. Ай, гъоб жо бечелъи буго. Гъоле гъодинабго хӀикмат, гьеб жо муъминчиясул билараб жо буго, гьесда лъил кӀалдиса гьеб рагӀананиги, хӀатта капурасул кӀалдиса рагӀананиги, гьес гьеб къабул гьабула. Нилъ гьедин вукӀине ккола. Гьанже дица гьеб гӀадатазулги гьебги гьечӀо бицинеха, дица бицине буго батӀияб тема. Нилъеда Аллагьас тӀад гьабулеб буго живго лъай. Аллагь лъазе тӀадаб буго живго чияс. Нилъ гьелъие гӀоло рижунги руго. Аллагьас абулеб буго хӀадисул къудсиялда, аварагасдасан бицараб. Щиб абулеб бугеб? Аллагьас абулеб буго: «Кунту канзан махфиян, фа арадту ан угӀрафа, фа халакътул халкъ». Дун вукӀана бахчараб хазиналъун. ГӀадамасда лъалареб, щибниги жо бижизегӀан цохӀо живго вугев. ГӀадамасда лъалареб бахчараб хазиналъун вукӀана дун. Дие бокьана дун лъазе. Аллагьас абулеб: «Фа халакътул халкъа», дица гӀакълуги лъайги бугел гӀадамалги жиналги рижана дун лъаялъе. Гьеле гьеб буго нилъер функция. Цоги аяталда абулеб буго Аллагьас, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Ва ма халакътул жинна вал инса илля лиягӀбудун». Дица я гӀадамал, я жинал рижичӀо дие лагълъиялъе гуреб. Лагълъи гьабизе ккани, нилъер лагълъи гьабулев чи лъазе ккелареб? Наукал гьабулев чи вукӀунареб? Аллагь вугодай, гьечӀодайилан гӀибадат гьабулев вугонани чияс, гьев чи мусулманчийин абун рикӀкӀунищ гьев? РикӀкӀунаро. Гъосда 100 процент лъазе ккола Аллагь вукӀин. Гьедин гьабуни гуро гъосул гӀибадат малъизе малъула. Гьанже гӀибадат гьабизе ккани Аллагь лъазе кколел. Аллагьасул сипаталги, тӀадалги, нахъе чӀваралги, дурусалги сипатал лъазе кколел. ЛъачӀунани гӀибадат Аллагьас къабул гьабуларел, хӀатта Аллагь вукӀинги лъан, нилъеца гьабулеб гӀамалалда гъорлъ рия, сумгӀат, гьеб кколаха чияда бихьизе, рагӀизе гӀололъун ккей. Гьеле гьеб дигӀанасеб жоялъул асар гъорлъ бугонигицин Аллагьас нилъер гӀамал нахъе кьолеб. Щайгун, Аллагьас абула, цинги жинца къабул, къемисеб къо нилъее гӀамалал цӀалеб мехалъ Аллагьас абула: «Гьаб гӀамал, дуца бараб как, дица дур къабул гьабулеб гьечӀо. Щай? Дуца гьеб мажгиталде хьвадулев чийин абураб цӀаралъ гӀоло гьабураб. Гъазаватал вачӀарасул гъазаватги нахъе чӀвалев валас, дуца хӀарчийин абураб цӀаралъ гӀоло гьабуна, дуе цӀарги щвана. Мажгиталде хьвадулев чийин абун бана как дуца, гьебги дуе щвана дуниялалдаго, абуна гӀадамаца дур хӀакъалъулъ. ГӀалимчиясул гӀелмуги чӀвалев вуго нахъ, гьебги дуца гӀадамаца гӀалимчиян абиялъ гӀоло гьабураб. Щайгу Аллагьас нахъ чӀвалев, щайгурого, муъминав Аллагьасда божулев чилъун вугонанигицин, гьагъас гьагъаб рекӀелъ жанисан цоги чи гӀахьал гьавиялъе гӀоло, цоги жо гӀахьал гьавиялъе гӀоло Аллагьасе гӀоло гуреб. Гьединги букӀаго, Аллагьги лъачӀого, Аллагь вукӀин мухӀканго лъачӀого гьедин Аллагь лъазе бегьуларо. Нилъеда Аллагь лъазе ккола мухӀканго вукӀин. Цинги вукӀин лъан гӀоларо. Цинги Аллагьасул цогидал сипаталги, тӀадалги, нахъе чӀваралги, 41 сипат буго. 20 тӀадаб буго, 20 нахъе чӀвараб буго, цо дурусабги буго. Аллагьас абулеб гьечӀо: «Нужее жив вокьулев ватанани, гьале дир Къуръанги буго, цинги гьале дица рещтӀараб дир каламги буго, гьалда нахъе ккейин», абулеб гьечӀо. Аллагьас абулеб буго: «Нуж дун вокьулеллъун ратани, нуж аварагасда нахъе ккела». Щай аварагасда нахъе ккейилан абураб? Щайгурого, гьеб аяталъ кьолин абун хъвалеб буго гӀалимзабаз: «Аллагь лъай, авараг, Аллагь вокьи, авараг вокьиялдалъун гурого дуе ине нух гьечӀин», абун. Гьанже цо чи вокьизе ккани лъазе кколарищ, цо гӀадан вокьизе ккани гьав гӀадан лъазе кколеб, лъазе гурого лъаларев гӀадан вокьуларев. Нилъер макъамалдасан бицанани. Гьединго цо машин бокьизе ккани гьаб машин лъазе кколаха. Лъазе лъачӀого, цинги авараг лъазе ккана. Кинал сипатазул, кинал тӀабигӀатазул, цинги гьесул вукӀа-вахъин кинаб букӀараб гӀадамазда гьоркьоб, гьоболдуласда гьоркьоб, капурзабазда гьоркьоб кин гьев хьвадулев вукӀарав? Гъазаватал гьес кин гьарулев вукӀарав? Кинабниги аварагасул сират, гӀумру лъазе ккана нилъеда. Гьанже цӀалана гьеб. ЦӀалун аварагасул гӀумру нилъеда кӀолищ рекӀелъ босизе? Гьаб щинаб бицунеб буго, нилъеда хӀарам кваназе бегьуларо, гӀадамазе зарал гьабизе бегьуларо, нахъасан гаргазе бегьуларо, вугищ нилъеда гьеб мунагь гьабуларев чи? Щайха нилъеца гьабулеб гьечӀого? Щайгурого, нилъеда, нилъеца гьаниб тӀехьаласан авараг вукӀана, аварагасул тӀабигӀат букӀанилан абун цӀалун гурого, хӀакъикъаталда гьечӀо, нилъер рекӀелъ бессун гьечӀо. Гьанже Аллагь лъазе ккани, авараг лъазе ккана, авараг лъазе ккани азаралда ункънусиялъе рал нутӀлъун ун вуго. Нилъ руго гьаб бералда жо бихьараб, гӀиналда рагӀараб гурого лъаларел. Материалистал гьавуна. Материалистал. Дица комиссарал гьал абулеб гуро. Нилъ руго материальный жо гурого лъаларел. Нилъеца хӀалтӀизе хӀалтӀун, гьеб жо Аллагьасул теваца гьеб жо садакъаде иларун махалъ, гьеб Аллагьасул инца цоги жо гьабила, жиндихъе кколеб гӀарацги иларун нилъеца. Щайгурого, жинда бералда бихьулеб жо бокьулев чиясе доба букӀине бугеб, букӀине бугилан бицунеб жоялъ. ХӀакъикъаталда гьев чиясул ният бацӀцӀадаб букӀунареб. Гьанже авараг лъазе ккани щиб гьабизе? Авараг лъазе ккани аварагасда гӀумру релълъарав чи лъазе ккола. Гьев щив ккола, жакъа нилъер ругел тӀарикъаталъул устар. Чиясул образ жизниха, гьале гьадинав чи вукӀун ватила аварагин абизе гӀадинав чи щивги, цониги гӀалимчи гьечӀо гьединав. Щай, бихьиналги рачӀунел жиндихъе, руччабиги рачӀунел, лъималги рачӀунел, гьагъаз букӀине кколеб гӀакълуги кьолеб, дуниялалъулги ахираталъулги рикӀкӀун ккезабун. ГӀалимзабазул рукӀуна. ГӀалимчиги полноценный, тӀабигӀатги камилав, цинги аварагасда релълъараб гӀумру чи вукӀунаро гӀалимчи. Щай, гъов тӀубан вацӀцӀалъун вахъун вукӀунаро жанисан, гъовго рацӀцӀалъиялъул нухда вугев чи, хутӀарал киналго ругеб гӀадинаха. Гьанже гьев устарасухъе ун, устар лъазе ккола нилъеда авараг лъазе ккани. Аварагасул ругел тӀабигӀатал устарасухъ рукӀунел. Гьанже гьедин бугелъул, нилъеца устарас кьураб жо, устарас кьураб жоялъул щиб хӀасил нилъее букӀине кколеб? Гъибат гьабулев чияс, унго-унголъун устарасул тарбия буго аварагасул тарбия. Аварагасул тарбия буго Аллагьасул тарбия, цоцазда бухьараб жо буго гьеб. Гьанже хӀакъикъаталда устарасул тарбия жиндир рекӀелъе лъугьарав чияс, гьабулеб гъибат букӀун батанани гъос, гьаб гъибат гъос дагьа-дагьккун жибго тола. Гьекъолев, цӀалев чи ватанани, гъос гъоб дагьа-дагьккун жибго толеб. Амма устарасухъе аралдаса, араб къоялдаса лъагӀел ун хадуб щибниги хисараб жо батичӀони, значит, устарас щибниги хӀасил кьун гьечӀо гъолъ. ХӀасил кьезе кканани, устарги вокьизе ккола, устарасул адабги букӀине ккола, ихлас, нияталъул бацӀцӀалъиги букӀине. Гьеб ихлас жо ХӀасан устарас хъван буго, ихлас жо гьечӀони чиясе тӀарикъаталъ пайда щоларин абун. Гьанже гьадав устар лъазеги, нилъеда бищун гӀагарав чи вуго устар. Гьев устар лъазеги, гьесул адаб гьабизеги, гьес тӀадкъараб жо тӀубазеги нилъ гьарацаризе. ГьабичӀунани, нилъеда аварагги лъаларо, Аллагьги лъаларо. Гьаб бералда цеве вугев, чӀаго вугев устар лъазе кӀоларел нилъеда, нилъеда аварагги Аллагьги кин лъазе. Гьел лъан гурого нилъее алжаналде нух бугищ? Жакъа имам Гъазалиясги хъван буго, жиндир нафс лъарав чи хӀакъикъаталда Аллагь лъарав чи вуго. Живго лъарав чи, живго жинда лъарав чи Аллагь лъарав чи. Гьанже нилъеца нилъго лъазеги тӀалаб гьабулеб гьечӀо, нилъеда аскӀов вугев устар лъазеги тӀалаб гьабулеб гьечӀо, гьес тӀадкъараб жо букӀине кколеб хӀалалъ тӀубалебги гьечӀо. Цинги аварагасул бицунеб мажлисал данделъиги, цинги цӀехейги, гьеб цо хвел-печал гьабиги, гьеб нилъ кӀугун нилъер кутакалда, Аллагьас гьеб цевезе ккола. Амма нилъеда ахираталда хвасарлъизе ккани, Аллагьас абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, явма ла янфагӀу малун ва ла бануна илла ман аталлагьа бикъалбин салим». Гьеб къиямасеб къо буго, я гӀадамал, лъималаз, боцӀиялъ, дуниялалъул рокъоб боцӀиги нахъа поддержкаги бугони, бокьараб жо гьабулин абун пикри букӀуна нилъер. Къиямасеб къо буго гьеб кӀиябго гьечӀеб къо. Кинав чи гурого хвасарлъуларев? Аллагьасухъе бацӀцӀадаб къадар, квешаб тӀабигӀаталдаса бацӀцӀадаб ракӀ бачӀарав чи гурого хвасарлъуларев. Гьагъал тӀабигӀатал рацӀцӀалъизе ккани, гьагъав чара гьечӀого устар ккезе ккола, устарас малъарабги гьабизе ккола. Врачасухъе ун гӀоларо, гьагъас бихьизабураб жо цӀунизе ккола. Хъалиян цӀалев чи вугин дур гьуърузе, гьаб дица кьураб дару дуца хӀалтӀизабунани, бащдаб лъагӀелдаса, лъагӀелдаса дур гьуърул сахлъулайилан витӀарав чи. Амма дуца шартӀ буго, условие буго дуца хъалиян тезе кколин витӀулев вуго врачас. КӀолеб гьечӀо гьесда хъалиян тезе. Гьас кьураб даруялъ лечение гьабулеб буго, хадуб хӀараб хъалияналъ лечение хвезабулеб буго. Гьав вуго гьанисан лечение гьабун, хадуб хӀараб хъалияналъ лечение хвезабун. Гьасие лечение щвезе бугищ гьав чиясе? ГьечӀо гури. Гьагъадинго устарасухъеги ун, цадахъ параллельно гьарулел мунагьал гьарулел ругонани, нилъее устарас тӀураб жоялъул ккезе гьечӀо кигӀан гьаниб хӀасил. Нилъеца устарас тӀураб жоялъул хӀасил нилъее щвезе кканани, нилъеца гьагъаб жо букӀине ккола гьаб сабилатазе. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, Аллагьги лъазе, цинги аварагги лъазе, цинги гьев Аллагьги аварагги лъазе сабаблъун жал ругел устарзабиги лъазе, заман лъазе. Вассаламу гӀалайкум. Аллагь разилъаги. Диналъул васал, нилъеда лъазе ккола тасаввуф, тӀарикъат абураб жо. Гьаб буго шаригӀаталда бухьараб. Цо мискъала зарагӀанги, цо расул къадарги тӀарикъаталъулъ гьечӀо шаригӀаталдасан батӀа тӀураб жо. Гьеб жо кӀиябго буго цоцазда бухьараб жо, мугъги чехьги гӀадаб жойилан абулеб ХӀасан устарас. Гьединлъидал нилъ тӀарикъаталда лъугьараб мехалъ, тӀарикъаталда жанисан нилъее натижа хӀасуллъунгутӀиялъул гӀаламат буго битӀарав МухӀаммад Расул ХӀажияс бицараб жо, нилъеда шаригӀаталъ малъухъе нилъ хьвадунгутӀи. Бищун кӀудияб макъам бугилан абулеб тӀарикъаталда жаниб истикъамат, шаргӀалда битӀун хьвади. Гьелдаса кӀудияб макъам гьечӀеб. Аллагьас нилъее насиб гьабеги битӀун хьвадизе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъее кьун гуреб щолареб жо буха. Аллагьас кьегиха нилъее гьезде рокьиги, гьезул баракатги. Аллагьас нилъ гьезул бербалагьиялдаса къотӀун тогеги. Гьанже рагӀи кьела Сафлакъалиясе, цо инсаналъул фондалъул кӀудияв вугин нилъер Шамил районалда, Байтулмалалъул инсан абун фонд буго, щибаб районалдаги буго, щибаб бакӀалдаги буго, гьаниб буго нилъер районалъул нухмалъи гьабулев чи вуго. Дица. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Если заман тӀахир хъаму, къокъ гьабилин дица кӀвана, гьанже кӀочон тана бицине. Нилъер АхӀмад-афанди къуддиса сирругьу муфтиясул амруялда рекъон, щибаб районалда гӀуцӀун буго МурхӀил РахӀмаялъул фонд инсанилан абураб жо. Нилъер районалда гьеб гӀуцӀун лъагӀел базе ккун буго ихдал. ГӀуцӀун букӀана, дун цо-цо росабалъеги щвана, гьанив щвезе захӀматаб бакӀ букӀиналда бан, гьанивехун щвечӀого вукӀана. Жакъа бицунеб буго гьелъул хӀакъалъулъ. Нилъеца гӀуцӀизе тараб жо букӀинчӀо, нилъехъе цересан чӀахӀиял асхӀабзабазасан радияллагьу гӀангьум гӀуцӀун бачӀараб букӀана. ГӀумар асхӀаб вуго жинца Байтулмал гӀуцӀарав чи. ГӀумар асхӀабасул кино бихьараздаги лъала, бицунебги рагӀана. Мадина шагьаралда ГӀумар асхӀаб сверулев вукӀана мискин чи валагьун. Лъил рокъоб лъималазул гӀоди бугони балагьун, гьел лъималазе къваригӀараб жо щвезабизе букӀине, шагьаралъул рагӀалда цо гӀадан ятана гьесда, разияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабасда, хьагинир жанир ганчӀалги ран, щай гьабураб ганчӀалги ран гьалезабулеб абураб мехалъ, лъимал гӀодулел руго, гьезие каш гьабизе ханжу гьечӀо, хараб гьечӀо. Гьел гӀодула, кьижун ккезейилан абун, хьаг гьалезабулеб букӀана гьей чӀужугӀаданалъ. Гьебмехалъ Байтулмалалъул рокъовеги ун, гьенисаги босун, гьеб ГӀумар асхӀабас жинцаго баччана, цадахъ вукӀарас баччизе течӀого, гьаб жинда ккараб гӀайиб бугилан абун, муъминзабазул хан, амирул муъминин ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, жиндирго мугъзада ханждал таргьаги лъун, босун баччун гьей чӀужуялъул рокъове ана. Гьелдаса хадуб гьеб гӀуцӀулаго ГӀусманияб давлаталда, Османская империя абулеб жо, жинца бащдаб дунял кодоб босун букӀараб, гьел ханзаби, гьел рукӀана лъикӀал ханзаби, жидералъун ислам тӀадегӀанлъарал, ислам цӀунарал чагӀи, гьез ислам гуреб жо добегӀанги тарал чагӀи рукӀана, гьез гӀуцӀун букӀана гьединго Байтулмал. Гьез букӀанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул наслуялъул чи кив вугониги валагьун, гьел чагӀиязе чӀезабун букӀанила хӀалтӀизе кӀолесе хъулухъ кьун, хӀалтӀизе кӀоларесе моцӀрой ратиб харж чӀезабун. Гьеб къагӀидалда хьихьун букӀанила Османский империялъул чагӀи. Аварагасул наслуялъул чагӀиязда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я Сайид абула гӀарабияца цебе, я Шариф абула. МухӀаммад вугониха Сайид МухӀаммад, яги Шариф абун абулеб машгьураб цебеса цебе бачӀана. ТӀаде вагьабиял рачӀараб мехалъ, вагьабияца аварагасул наслуялъул чи хъулухъалда кив толев, кинабниги хӀалтӀуде къазе течӀо. Тезе тунгутӀиялъ бицунеб лъалаан цӀила щуабилеб соналдаса хадуб, дов Файсалилан абун дозул дов хан чӀвараб заманаялъ, племянникас чӀванаха сагӀудиязул, король сагӀудиязул, хан чӀван хадув вачӀана Фагьдилан абун чи. Фагьд ханлъулев вугев заманаялъ аварагасул наслуялъул чияс гъолъие бицана. Щивав чиясул цебе Сайид, Шариф ккараб паспорт нахъе бакӀаранила. Жодода кканила гьанжелъа мискин чагӀиги ругелъулила, гьев чи вугоан цӀакъ гӀажаибго ракӀ тӀамулев чиха, кодоб телефонцин гьечӀоан гьесухъ, ава гьебмехалъ. ЦӀакъ гӀажаибав аварагасул наслуялъул чи вугилан живила абун гьесухъ силсилаги букӀана, добасан бачӀараб гьанже аварагасул наслуялъул чи вугилан абун. Гьав чияс анила ракӀарун паспортал. Анкь бараб мехалъ паспортал гъоз абунила, щибаб районалда, минтӀакъаталда, шагьаралда ругел чагӀияца гьаб паспортный столалде щвезарин нужер паспорт гьарилан. Щвезарунила, анкьиса нахъе росе рачӀаги ахӀанила, щивав чиясул цебе букӀараб Сайид абурабги, Шариф абурабги цӀарги хвезабун кьунила нужер паспортал. Гьеб жо гьабуна вагьабияца гьел чагӀиязе. Гьез хвезабизегӀан ГӀусманияб давлаталдаги букӀана Байтулмалил гӀуцӀараб жо. Гьелдаса хадуб Шамил имамас, къуддиса сирругьу, Дагъистаналда гӀуцӀун букӀана. Гьел чагӀи мискинзабазеги кьезе, хӀажатазеги кьезе, квартир хьуниса чӀужугӀаданалъухъ дидаги бихьун букӀана багьлъухъ гьадур ХӀамзаев МухӀаммадица гъоб къоялъ. Гъоба Шамил имамасул тӀехьалъул цо дандихъал СагӀид-апандияс, къуддиса сирругьу, гъой кӀиего чӀужугӀаданалъе вас витӀун вачӀун вуго. Гъоеги вачӀун, хӀежалде гӀадан унеб заманаялъ гьаб пуланаб гӀарац кьун битӀана дун, гьаниб нуж кӀиялго хӀежалде айилан абун. Гьединаб къагӀидалда мискиназулги пакъиразулги тадбир Байтулмалги гӀуцӀулеб гӀадат нилъер чӀахӀиял чагӀазулги букӀана, багьлъугъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, жиндихъе 10 гъурущ щвани, цо гъурущ садакъа кьолеб букӀана. Иццибицин гьикъун буго гӀарац киб хвезабилине. КӀимус азарго гъурущ щван гӀарац нижеца гӀадамазда кьейилан абун, щибаб жамагӀат гьазде рачӀараб мехалъ, фондалде бачӀун буго, Къелеса МухӀаммадилан абун вуго, мажгитал аскӀоб бугеб тухаде вугев вас гӀарац босулев чи. Гъос гъоб гӀарац босараб мехалъ, гъолъул бухгалтерги вуго, гъоб хӀажатал чагӀазе кьолеб къагӀидаги буго, масала, нижеца 160 азар гъурущан гӀарац кьун буго, гьаб лъагӀалида жаниб, нижехъе щвараб жоялдасан мина бухӀаразе, рукъ бухӀаразе, къварилъи ккарал, зарал ккарал гӀадамазе гьедин гьабун кьуна. Гьеб къагӀидалда дица гьарун букӀана, щивав имамасда, жакъа гьаб нужер кулабазда ругел имамзабазда гьари буго, цо чиги вихьизавун, кинаб жинда гьитӀинлъараб цӀияб ретӀел букӀуна чиясул. Имагъал садакъаде кьеян кьолеб гӀарац букӀуна чиясул. Росулъ имагъал хӀажатаб гьечӀунани закагӀат букӀуна кьолеб, гъоб жо босизе чиги вихьизавун. Гъов чи нижер хӀалтӀухъанлъунги вукӀун, инсан фондалъул щибаб рахъалда вугев вакил, гӀуриб рахъалда вугев, микьигӀур рахъалда вугев, щибаб рахъалда вакилги вихьизавун. Гъов чияс нужеги отчёт кьун, нижеца гъосиги гъун, киназего газеталдаги къватӀибахъун, нижецаги отчёт кьун гьеб къагӀидалда гӀуцӀулеб фонд буго. Кьел ам ккарав чияс гӀарац кьезе букӀине ретӀел хьиталъул, квен-тӀехалъул жинда бажараб жо. РетӀел букӀана газель цӀураб, цӀиябги букӀана, лъималазулги букӀана, нижеца гъоб газелал тӀадги лъун, доб мокъокъеб дол росо бухӀарал гӀадамазе битӀун ана гьебги. Гьелдаго цадахъ ва чакар букӀана, гьелдаго цадахъ ролъ букӀана, жакъа хӀукуматалъул буго цо районалда гӀуцӀараб организация. ЛъагӀалила жаниб гъоз нужер лавазан букӀараб организация буго. Гъол чагӀиги гъодинав жоялъул ругичаро, гъоздаса ниж бергьанаха. ГьебатӀаго гӀадамазда кьелав щивав чиясухъе хьвадизе хьвадичӀо, мажгитал гьанна вагӀза гьабун, нужедаги гьари буго, щивав имамас абун, жамагӀаталда гъуцо рузман къоялъе вагӀзаялъеги биче, напакъаялъеги мискинзабазе, цо чиги вихьизаве гъов чиясухъе нужеда бажараб. Цо-цо чияс 10 гъурущ кьунани. 300 чиясул 10 гъурущги гӀемераб жо гьечӀищ гьаб махъалъул? Гьеб жо 3000 гъурущ бугоха. 3000 гъурущали лъабго мешок ролъал гьечӀищ. Лъабго мешок ролъала цо хъизан хьихьуларищ кӀиго-лъабго моцӀалъ. Гьеб жо нилъеда бажарулеб жо. Щибниги гӀакъубаги бихьичӀо, Аллагьас дие кьун буго боцӀи. Гьереси документги гьабун босун буго, унтичӀого, щокълъичӀого, 200 азарго, 300 азар гъурущ гъол чагӀиязе кьун инвалидусалги гьарун буго. Гъолъул тӀаса жо букӀин кколарищ? ЧӀобого кьезе букӀин дун вагъун бергьунищ вуге, дун Аллагьас лъикӀ тезе, гъо мискинго тезе, гьеб нилъеца хьихьизе. Щибаб вилаяталда мискин чи вижула, бечедав чияс хьихьизе. ТӀехьалда буго, ракьалда тӀад хутӀилароанила мискин чи бечедав чияс закагӀатги кьолеб бугеани, гъол чагӀиязе садакъаги кьолеб бугеани, хьихьулеги ругеани. Гьедин гурищ, мисалалъе, жакъа гъо МухӀаммад Расулица, Махачкала вара имамас цебе, мискинзаби рачӀараб мехалъ цо бечедав чиги ахӀун гъосда абулев вукӀана, дуца гъодов гьал чагӀи хьихьила. Лъиданиги абичӀого, чамалиго бече-бечедал чагӀи руго, цо-цо хъизамал Махачкалда хьихьун ругел. Кинабго жо кьун, ретӀел-хьитги кьун, квен-тӀехги кьун, гьагъаб жо, нилъеда чӀахӀиял чагӀицаги гьабулеб батарал, асхӀабзабаздасан бачӀараб жо, гьеб гӀуцӀи нилъер районалдаги буго, гьари буго нужер махъалда ругел чагӀиязда, гьеб къайдала цо-цо чиги вихьизавун, нужеда кӀвараб цо гъурущ букӀа. Пенсия босулеб бакӀалсан, 10 гъурущ те, вац, 20 гъурущ те, 30 гъурущ те, гъо цо вихьизавурав чиясул кье, гьаб жо нужер инсаналъул жо буго. Цоги гъодин кьеларилан абуни нужер гьаниб бугищ лъаларо номер чӀвара, терминалилан абулеб жо букӀуна гӀарац рехунеб, гъолда буго номер. Гьагъаб номералда бачӀун батана Хважахил МухӀаммад, 60 азар гъурущ гӀарац. Гьеб цо жиги нахъе босичӀоха. Гъоб номералда дуца рехараб мехалъ, гъоб гъубажани букӀуна гъоб гӀарац. Гьеб цо Махачкалдеги ун, гъоб МТС-алъул чагӀаздаги кӀалъан гъоб номер гьабун буго. Гъоб номер щибаб районалда, щибаб росу терминалда чӀван буго, нужер гьаниб батичӀунани, Абубакар ханихун баталуле. Гьале гъоб номералда рехараб гӀарац гъове бачӀуна. Инсан, Инсан фондалде. Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, дир халат миккана. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Диналъул вацал, жакъа кинавниги чиясе рогьалъе жиндирго рукъалъул гурони. АскӀовги диналъул вацасул, аскӀовги мадугьаласул, росул, цоясул, диналъул вацалазул кив рухъун ватаниги гьезул кӀвар нилъеда гьабизе гӀалайгьиссалам аварагас тӀад гьабун буго. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «Ман лам яхтамма би умурил муслимина, фалайса мингьум». Щив чи ватаниги бусурбабазул амруялда кӀвар гьабичӀев, гьелъул ургъел гьабичӀев, ругищ жиндир гьав мадугьал вакъунищ вугев, хвачахъунищ вугев, росуцояв кин вугевали гьагъадул щуни ургъел гьабичӀев щив чи ватаниги, фалайса мингьум, бусурбабазда, камилаб бусурбабазул умматалъ чи гурилев. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «Масалул муъминина камасали жасадин». Муъминзабазул мисал бугила цо черхалъул мисал. Цо черхаласан цо лага киса бугониги унтараб мехалъ, тӀолабго черхалъе рахӀат хвей букӀуней гӀадин, цо бакӀаласан цо муъминчиясе буго къварилъи, гӀаммаб къварилъи бугила, киназего садахъ букӀине кколеб. Аллагьас диналъул вацал тавфикъ кьеги, тӀоцебе диеги, хадуб нужееги бицаралда гӀамал гьабизе Аллагьас гьел гьидаят гьареги, ва саламатлъул чи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал. Ассаламалъул щиб бицинеб, цебего бицун араб, киназего рагӀулеб, рагӀун цо-цоясда чӀалгӀараб чӀамучлъараб хабар бицин буго, нужеца гӀайиб бугеха. Гьаб «Ассалам» газета нилъеда кколеб буго ракӀалда кутакалда тӀаса-масаго, тасамахӀго, цинги нилъеца кӀвар гьабичӀого, цо вниманиего гьабичӀого биччанлъулеб «Ассалам» газета. Нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, «Ассалам» газет буго гьабсагӀат жаниб. ГӀелму цӀализе ине рес щвечӀеб чагӀазе кутакалда жидеца гӀелму кьолеб, аслияб, гъоб гӀелму бачӀунеб рахълъун ккола гьабсагӀат «Ассалам» газеталъ. ЧӀахӀиял чагӀаца кутакалда кӀварги кьолеб. Амма нилъ гьезасаги тӀадегӀанал ратилаха, нилъеца кӀвар кьоларелъул нилъ гьелъа хӀажат ратиларо. Абиз бокьун гьаб гӀуреб бакӀги, гӀуреб бакӀ бахун тӀадехун рахъги кутакалда слабый къайдалъ буго гьаб «Ассаламалъул» рахъалъан, подпискалъул рахъалъан. Нилъер гьанир гӀалимзабаз цӀура бакӀ бугелъул гьаб. ГьабсагӀат уни подпискаги буго. Амма хал гьелъ сунду хӀасиб, гьелъ хӀасиб кьола, гӀалимзаби цӀикӀкӀун ругин абураб жо бачӀин бохъа. ГӀалимзаби цӀикӀкӀун ратичӀунани, жиндир рокъоби жаниб бачӀунеб гӀелму къотӀизе гьабуге, диналъул вацал. КъотӀизе гьабуге, дов ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьусухъе Гьарун Рашидица чи витӀулев вуго жиндир лъималазе гӀелму малъизе вачӀин абун. Ос абулеб буго: «Ал-гӀилму юъта ва ла яъти», гӀелму бугила жиндихъе вачӀун, жиб бачӀун жо гурила. Амма Аллагьасул рахъалъан нилъее бугеб цо кӀудияб рахӀмат бугеб жо, рокъоби нилъехъе бачӀун гӀелму. Нилъер рокъоб бачӀун гӀелму. Гьанже рокъоб бачӀараб гӀелмуялъул нилъеца кӀвар гьабичӀунани, цинги гьаб исламияб рахъалдехун, нилъеца динияб рахъалдехун кӀварги гьабичӀого тасамахӀ къотанани, валлагьиги, Аллагьас нилъер киналниги амраби тасамахӀго нилъер тӀасамаса риччала. Нилъер букӀунебщинаб захӀмалъи букӀуна, дуниялалъул рокъобги букӀуна, къиямасеб къоги букӀуна захӀмалъи. Гьанже къиямасеб къоялда Аллагьасда цере эхетараб заманалда гьаб дуниялалъул рокъоб щиб гьабулелха рукӀараб абун цӀехараб заманалда, телевизоралъухъги балагьун, телефоналги хӀан, цинги щибали лъалареб азбаралда ругел цо-цо хӀалтӀабиги гьарун, къоялги тӀамун, цинги руччабазул нунуялъухъги гӀенеккун рокъор рукӀанин абун, Аллагьасда цереса нилъ рорчӀизе ругищ? РорчӀила ругури нилъ. Дица дуе кьун букӀана дир лагъ 24 сагӀат. 24 сагӀаталъан дуе батичӀебищха жиндиде тӀамизе цо сагӀат гьаги? Гьединан нилъеда цӀехараб заманалда нилъеца кӀудияб жаваб кьезе кколаха. Кинаца хӀаракат бахъе, нужеца гӀайиб буге, нужеда гьадин кӀалъазе кколев чи дун гуро. Цинги гьадинан кӀалъанаб нужеца гӀайиб гьабуге, «Ассалам» газеталъ подписка инаб буго, нужеца подписка гьабе, диналъул вацал, гьабе подписка. ЧӀахӀиял чагӀаца гьабулебги буго гьеб, гьелъул кӀварги кьолеб буго, нилъеца гьелъул кӀвар кьезе нилъ жеги рикъарала чӀищ? Нилъ ункъабго бокӀонги битӀун, ункъабго рахъги камиллъун, цинги киналниги макъамалги щун, вилаятул кубраялде щварав чи гурелъул нилъ? Нилъеца хӀаракат бахъе ккола хӀал кӀвараб жо, цинги нилъее чӀобого бачӀун жо кколаго, чӀобого бачӀун жо дурого бичазе бугоро. Аллагьас гьадин кӀалъалев вукӀинчӀала гӀамал гьачӀи дунги вуго, тӀоцебесеб иргаялда дие кьеги гӀамал, бицаралда гӀамал. Аллагьас гӀенеккаращиназе кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагь разилъаги, диналъул вацал, нилъеда лъала лагъасда гьикъизе бугилан абун буго къиямасеб къоялъ щуго жоялдасан. Гьелдасан цояб рехсон буго жинца боцӀи киса касбу гьабураб, бетӀербахъи гьабураб, кибе хвезе гьабурабила гьикъизе бугинал. Диналъул вацал, нилъеда лъала гьабсагӀат мун Новый годул сордоялъ, гьал лъималазухъеги кьун, исрафги гьабун, зодобе кьвагьула нилъеца гьаб гӀарац. Гьеб, гьелъул бакӀалдейищха, гьеб гӀемераб жоги гуро, мухьги гуро, диналъул вацал, гьеб. ГӀабдулла бин Мубаракида абураб мехалъ, дуда метер холев вугилан дуда абунани, щиб дуца гьабизе бугилан гьикъун гъосда, щиб гӀамал? Гъос аму акъуму ва атӀлубул гӀилма, тӀадеги вахъун гӀилму тӀалабизе байбихьилан инцайилан. Щайгу ил гьедин гӀилму щай дуца тӀалаб гьабулеб? Гъосда абида, гъос абун буго, Аллагьас гӀалайгьиссалам аварагасда абичӀо, цӀикӀкӀун жо тӀалаб гьабе, цӀикӀкӀун кьейила абун, сундин жоласан гӀилмуялдаса хутӀун. ГӀалайгьиссалам аварагас Аллагьасда гьарана, абуна: «Къул, Рабби, зидни гӀилма», БетӀергьан Аллагь, дуца дун гӀилмуялъул рахъалъан цӀикӀкӀинавейилан. Гьелъ гӀилму цӀайзе бугин нилъ. Гьеб гӀилму буго, диналъул вацал, гӀалимзабаца хъварал хӀадисалги, тӀухьдуги росун, тӀухьдудеги балагьун, суалал-жавабалги гьенир рукӀуна, гӀилмуялъул аварагасул сираталъан гьениб букӀуна. Гьеб жо гӀемераб жоги кколаро, диналъул вацал, гьениб кьолеб мухьги гӀемераб цӀикӀкӀараб жо гуро, дур рукъоб батанани, цойги гьечӀев диналъул вацасеги хъвазе болаго. Усул рес гьечӀеб. Гьанже нужер дибирасе кьелаха ахирисеб рагӀи, хириф хӀалтӀа лъугӀизабила. Гьанже гьадин буго. Аллагьас гьанже киназулго гьанир рачӀарав жур. Халхасго гьанже гьал гӀалимзабиха гьаб нилъеда гӀасуй рачӀун, гьаб вагӀза-хабар нилъее гьабун, гьаб мажлис кутакалда лъикӀаб, кӀудияб ажру бугеб, гьеб мехалъ лъикӀаб мажлис дандерусе лъугьана нилъер абизе. Аллагьас гьазулги гьаниб чӀаращинаб хӀетӀе рикӀкӀун, Аллагьас мунагьалги чураги. Аллагьас гьанже алжаналда гьазул бицаращинаб хӀарп рикӀкӀун, алжаналда рукъги байги гьазе. Гьаз бицаращинаб жо кквезе нилъееги тавфикъ кьеги. Гьанже буго гьаб жоялазулха, гьанже гьал пакетазул гӀемераб хабар букӀун, гъолъ гьадин ккуна гьаб. Гьанже гьаниб бугеб гьаб жо нилъеца гьалеха киназеги буго гьанже гьаб жо. БатӀалъечӀо, тӀокӀ гьабулеб бата, гӀуриб гьабулеб бата, иргадулаб гьадинаб мажлис тӀаделъулда ва гӀуриб гьабулелъулха батӀалъечӀо. Гьанже гьаб жо нилъеца гьабуларо тӀокӀаб. Гьал пакеталги, гьал жалги. РукӀуна, гурищ, гьадин гурищ нилъеда абула. Гьеб гьабуларо. Гьанже нилъеца гьеб «Инсан» фондин абулеб, гьеб жоялъул нилъеца нилъехъа бажарараб кумек гьабизе буго, гьал гӀалимзабаз бицараб къайдаса нилъ рукӀинеги руго, Аллагьас тавфикъги кьеги, Аллагьги гурхӀаги, сахлъиялда хутӀаги. Гьалъул тӀаса хӀадурал ругел букӀуна, кваначӀого, унге гӀолохъаби, дурасан, диурисан, гӀурисан, рахъалъ тӀадилъун битӀинаб жо кӀалдиб лъела, как ва махъ-гьармахъа. Гьанже нилъеца цо, нилъего баракаталъе, цо силсилаги ахӀила нилъеца, гьеб жолда гьаб дугӀаги гьабила, гьабги лъугӀила, гьелда гьедин гьабила хъалъица, иншаллагь. Аннаби, Сиддикъун, Салман, Къасим, ЖагӀфарул Садикъ, Абул Язид Бастами, Абул ХӀасан Харкъани, Абул ГӀали Фармади, Юсуфул Гьамадани, ГӀабдул Халикъ Гъуждува, ГӀарифурил Кири, МухӀаммад МагӀсум Сиргьинди, Сайфуддин, Нур МухӀаммад, ХӀабибуллагь, ГӀабдуллагь, Шайх Халидил Багъдади, ИсмагӀил Курдамири, Камил МухӀаммад СалихӀ, Ибрагьимул Башлами, ХӀажи Юнус Афанди, Авлияул Имам Афанди МахӀмуд ФигӀан, Тана Бакъа, Къутбуллагь, Къутбуллежи, ЖабрагӀил, ХӀажи ГӀабдуррахӀман, ГӀазиз ХӀасанул ХӀилми, ХӀалим МухӀаммад ЯгӀсуб, ХӀумайдунал Гьандихъи, Гьадина Шарафуна, Шайх МухӀаммадул ГӀури, ГӀабдулхӀамидил Инхи, ХӀамзат Афанди Хахи, Идриса ХӀафиз Мустара, МухӀаммадул Хучада, МухӀаммадул Батухи, СагӀид Афанди Чига. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبدا يا صلاة، صلاة الله، حق شكوخ يا محمد أحمد. آمين الله يا الله، آمين الله يا الله، آمين الله يا الله، قبول آمين. رسول الله، رسول الله، سلمي أمة المرشد، بشفاعة نجوش يرشح لكم الكمين شعير. Чорхолъарал нижер ракӀал чурун рацӀцӀад гьарейилан гьарун рачӀун чӀун ругелъул чӀвазе нужеца нахъе. Нижер гӀайиб гӀодорехун гӀасилъаби гӀурулъан гӀе. Гьаб дуниялги рихинабун хвадиде ниж гӀашикъарун гӀазиз ботлъун хвадизарун кье нужеца нижеде хӀал. Нижер кумул канлъизарун, кана бакъа къалъизарун, къосине рес нижер гьечӀей гьидаятал гьаризаре. Гьезул адаб дуца абун, гьелги нижги гьелги арун, дибо тавхӀид камилабун кумул гьадидаре, Аллагь. ГӀазабалдаса цӀунун, цӀаялдаса хвасар гьарун, хириясул шафагӀат щвезе гьаре мурадалде. Амал рихӀун хӀалхьезе, хӀабиб Расул ракӀезе, хӀадур гьарищ нижеда, я Рабби, мун гурхӀани. Амма жемари цӀале, цӀаларалъул гӀенекке, гӀазаб-балагь гьезе буцурлъун аби, Аллагь. Мунги мутӀигӀ хӀабиби, хӀакъав нижер росаги, нижеда разилъизе сабаблъун аби, Аллагь. МурхӀен къакъав гьалилъаран нижеде щвараб мехалъ, рухӀ бахъи бигьалъулеб дарулъун аби, Аллагь. Аварагъ пиаре, ургъиналъул гӀидаре, нижер хӀалаллъи гьаре, кколазде щвезе гьаре. Я Рабби, мавлидалъул кири щвезеги абе, цебе МухӀаммадиде, хадуб асхӀабзабазда, умумулгун ургъузда, вацалгун яцалазда, ахиралъул хваразул, киназулго рухӀазда. Унти-балагьалдаса, я Рабби, азеке къачӀале къадру дур гьабулезул, гьабе кумек, я Карим. Кавсаралдеги рачун, бищли-лъикӀлъи цӀалелъул, лъикӀлъи нижер цӀикӀкӀизе, цӀаялдаса цӀунизе, сират бахун рохизе, рохалида те, Аллагь, гьажабураб агьале. АхӀмадил мавлидалъе гьунар гӀурал гӀадамал гӀазабалдаса цӀуне, цӀикӀкӀизе хвасар гьаре. Амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, амин, амин, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. اللهم آمين. اللهم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Гьанже цо рохел бугеб жо бицинищ? Рохел бугеб жо буго, гьаб нилъеца бада ахӀараб гьаб силсила. Гьаб жоялъул, гӀадамазда гӀурусизе кӀудиясул салам ккун гӀодобе лъугьунеб иша. Нилъ руго ХӀасанил, ХӀасан афандиясул, ГӀабдурахӀман хӀажиясул чи. Гьеле нилъер нух. Гьеб рохел буго нилъее тӀокӀаб рекъел гьечӀолъи. Гьеб къагӀидасан ккве, Аллагьас нужеда, Аллагь гурхӀаги. Кихъанани. صلوا على سيدنا محمد. صلوا على النبي.